Jopwono wun dedede, pi kite me bino kede di nangara ramane. Ame di lubere kede kite me Kumam Gallery, tino oluongo wa kede kane. Wan bala Kumam, wa mito pwono bere ekodet no tutwal. Pieto ekodet no, gi kame kimiyo wa ng'eyo, obedo gi akwo. Wan bala idwe me Kumam, kame di oribo no chingwa mano, oyar no ot anyim tutwal. So miyo kwacha ngo tie be, bala Kumam, e kode ta chia papa ta tieko oribo no chingwa, di oket no gi amo wodo no, itich aber. Dodo koda miero otiunu tutwal di okonyo no imieguwa keda miegewa chie atino adong' pacho. Piento bed bala un achie gi itino timo gi abecho, jo adong' pacho ka udo jo akonyo gi kede tam bedo nono. So akwawa kwa be, kame itiuna mane ni doku chien ikonyo no gira kede tam. Ana mito pwono gavumenti. Piento na wan kado tie kado timo lem. En mulem no na miero wan omakuno tutwal, di otiuno kede iber. Toto me kope oki ministers na ko gi oyamone u. Omiyo ang'o aro yamone u ka kope adek kenekene. Kop namba achiel en woro. Wan Kumam, miero omakunu woro, bala gi apire tek tutwal iye pone so dedede. Di oworo no jo tel wa, chako ipacho. Ang' aneno, ipachi mogo, idwe do ochwachwa, lia woro jo nywal gi. Mane pone so arecho. Miero nenu be omakunu woro, chako ipacho, bino kede jo tel me adulion, bino kede jo tel me etok, bino kede but jo tel me gavumenti, ot kede but jo tel me idinin. Ka wan otimo na mano, uro timo ni ber tutwal. Duong' mere be i kop adek gi, wan bala etok ochung' iye. Etok chung'o kede gavumenti, pieto gavumenti en achimone wa yo. Wan li ochung'o kenwa, ochung'o di upere kede gavumenti. Gi ame gavumenti mito en awade woto kede. So duong' mere be wun, bala idwe me Kumam, miero upere no kede gi ame gavumenti mito. Programs tot, ame na gavumenti kelo ne wa, wada miero ne bo mako. Kop namba are, wan ochung'o di upere kede kanisa ilega. Kuri di beda beda mano do, ikwela do ilega, ikwela chinga jo lego kede, lie pore. So omako ni lega, bala gi apire tek. Ka otimo mano no, obino udo jami dedede wano mito. Okidi ana bino, Papa Kumam, aduong' Raphael Otaya, oyamba moto tutwal. Doko de yambe en maro u, maro u itek tutwal. So duong' mere be uda, miero mare no di owore, pien en ni no no do nane ngata wano neno. So duong' mere be wore no, omiyo en woro de da mitere. Kite me oki jo me Kumam Gallery oluongo wa kede. An amito yamoni u be wan bala etok me Kumam, wan otie di chingwa yabere me gamo wun dedede. Doka ibiro no waluonga mane wan obino. Doko ro biro dedede kite mitere kede. Pi mino rieko, mino ng'ech, kede mino gi atie timere etok. Etok me Kumam na oito malo. Wan na otie kede projects ache adongo dongo. Ame do otie timo. Namba achiel, wan otieko wilo bas. Tie Costa, ame nanda oringo. Amito chukuro chuji miegwa me Kumam Gallery. Kumam Gallery, lia Kumam Gallery, ginen. Kumam Gallery. Yes. We yar wuda wilo. Wilo no, me ki dok tote wa. Amito chukuro chunywa mano. Otie kede project, atan tie chakere okile. Project aduong' otie wudo. Jo mogo oyaro konyo wa ya i Canada. Ame project no chakere, project no luongo be Kumam Embusi House, ame biro pito diegi kede dok adongo, weko kodi diegi wan atitinogi. Ame obiro chato ringo mere biro timo kuno, kede jama chiache. So mago tie ame Kumam Cultural Heritage go tie timo. Otie kede projects ache, ame ti yo nga yo, ame bino konyo wan no bala Kumam. Ache ye scholarship, idwe asomo singo bala science. Kumam Cultural Heritage nan tie konyo idwe ali atwero wudo, ajo nywal gi mogo, chepak ya ipachi ame tie ka kede toto mere kenekene, kili kede gi ching gi moro. So mago timo identifying gi, ame nan Kumam Cultural Heritage tie konyo gi kede isomo. So atam mago duto bedo gi aber, apire tek. Ame wan no miero ochwako no tutwal. So ki, ni wan obino kane, wan oneno kite me Kumam Gallery otimo kede jama gi, yomo chunywa tutwal. So pi mano, oki wan oyamo kede aduong' papa, yo oko yambe nan otim group ni benyo, atina okelo wa kane gi. So wan oko yamo be, pi mano, wan aro konyo u kede milion 1. Wow. Ame jo telu biro kubere kede wa, dikon ugamo sente no, ya tiekini me dwe. To mano biro konyo.